Энди кет да, энди. Сенден эсе мен кёп келеме сеннге. Энди бери къара, ичибизде къалгъан сёз болсун энди. Сени мен бек сюеме сенден эсе да. О, айт джанынгы. Аллах сюйсюн джанынгы. Аллах сюйсюн джанынгы, алай а. Сен ма былай сюеме десенг, джюрегим къыйналады. Мен сени, сен мени сюйгенден кёп сюймей эсем, джашагъанымча энтда аллай бир джашайым. Алай къалай айтаса, сора, Мыстыхан. Ма ийнанамыса? Ийнана эсенг ийнан, ийнанмай эсенг къой. Ма тюшюмде кесимден эсе сени кёп кёреме харжласайым да, хо? Къой, къуру ма. Алай, джанынгы. Къой, къуру ма, къызым. Алай, алай. Ма юйдегилеге сор бар да. Ах, мен харип. Хар кече сайын сени тюшюмде кёрюп, ма былай тангала алай чыкъмай эсем, джашагъанымча аллай бир джашайым. Да джаша, джанынгы, джаша, къой. Ах, мен харип, бир кече къалай болама? О, мен харип, мен. Бир кече. Былай. Джукълап тургъанлайыма, шарх деп, былай бир уяннганча болуп къалама. Уяннганым да не ючюн болады десенг, тюш кёреме да уянып къалама. О, тюш да не зат тюш десенг, былай бир узакъ элге кетип баргъанча болуп. Джюрегим алай титирейди, алай чанчады, дыдайды, дайды, дайды, дайды. Сора сени къоюп, Татлыханчыгъымы къоюп, кетип барама дегенча болуп, шарх деп, ма былай уянып къалсам боламы? Кёз къас къакъмай чыкъгъанма тангнга, бир сёзню бурдуруп айта эсем, джашагъанымча энтда аллай бир джашайым. Не, Мыстыхан, джукъламаз сени къыйнагъан джерчигинг бар эди, къызым. Ий, бир кере мен да алай болгъанма, Мыстыхан. Ий, ёзгени къойма, ол неме, Сампаллары къызларын чыгъаргъан кече, къуруп кетдим Сампаллары. О, Сампаллары дегенлей, ах, мен харип, мен кёзюм. Не? Дыдай, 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 дыдай. Ой, сени къыйынлыкъ, мен да бир... Кесинг кюлюп тур. Джаууму да болсун аллай келин. Ах! Тууаргъа аллай ушагъа. Сен да алай кёргенлей, мен да сенлей болгъанма, керти тууаргъа ушагъа. Вау, мен харип. Шо ол келин кибиклерин да несине да къызгъанып алгъан элле. Ах, мен харип. Топашчыкъны юйдегиле келгенли бери Топашчыкъны джазыкъсынырым келеди. Э, бичилген танача мугурчукъ. Тохта, ичегилерими юздюресе, тохта, неме, юздюресе, къыйынлыкъ. Керти бичилген тана. Вау, мен джазыкъ. Топашчыкъ къатыны бла орамгъа чыкъса, о, мен харип, къош ит бла маскеча. Аллах, Аллах, Аллах. Ах, мен харип, къой. Къой, сен, алай, сен не болдунг энди, къой. Адамлагъа эшитдирип, къансы, къансы. Алай, джанынгы, алай. Я Аллах, сен кеч, ахыр. Ай, не этериксе, адам. О, да энди. Байлыкъгъа баш атханла да аны ючюн чыкъгъандым. О. Хо, къайда эсе да. Байлыгъына къызынып ала туралла, неси ючюн алалла? Ана кибик, не къарнашы къайда эсе да, неме, депутат болуп айлана болду, неме, къайда эсе да. Алай айтсанг а, хо, неме. Районда депутатды. Районда депутатмы? Энди къалин не эсе да алай кибик болур. Ох, ох, ох. Эй, неме, сёзюмю унутдум да къойдум, ол къуруп кетсин, неме. Сампаллары къызларын чыгъаргъан кече деп башлагъан эдинг. Къыйынлыкъ кечдим Сампаллагъа. Алай къызларын чыгъаргъан кече. Орамны барама. Аллымда да бир къатын, къолтукъда мындай тауугъу. Ол да барад, мен да барама. Ол ма былай темир тюкенни къатына джетерге, мен да аны ызындан джетдим. Неге, къыз? Сенсе деп, худжу. Ол а аман кюйгенлик. Къыйынлыкъ кечдим анга. Догъураны къатыны. Гел, гел. О, ёлгейме андан эсе, ах, мен харип. Керти немесин энди айтып къойдунг да. Да алай, джанынгы. Шо менича субай джанны. Эмен джиккирча Догъураны къатынына уа къалай тенг этдинг шо? Хо, да алай, джанынгы. Шо мени анга къалай тенг эталдынг? Не зат? У, мен харип. Ах, мен харип, мен джазыкъ. Уау, аман къачха барыгъыз сиз. Тауукъла бачхама кирип туралла, Алай, джаным, алай. Бир къара бар да, бир къара да. Муну бачхасына да кирек, кёреме. Мени бачхама кирипди, кёргеним алай кирипди. О. Харип, мен джаш. Не? Юйге ачхыт алдынгмы? О, ачхандан да олтургъанма. Юйге ачхыт, джаным. Аман къачха барсынла ма. Дунияны тауугъундан да, джанымдан да бездим, ах, мен харип, мен джарлы, не этейим, къара. Алай, джанынга. Халкъны эшегин, малын, тауугъун, къазын тыялмайбыз биз а бачхадан. О. Алай, джанынга, алай да алай. О. Ий, ма бу тауугъун къайры бара, къайры киреди, ызындан къарамагъан, кёремисе бу миллетни, бу джамагъатны. Ол халкъ бизге ушасын дегенликге, къайдан ушарыкъла бизге, не? О. Бир айт. Энди экибизчала къайдан болсун? Хо, бир да къайдан болсун? Эсингдеми ол аллыбыздагъыла меннге къалай сёлешди? Этигизли кече не кие? О. Да сора бизни ит сермегенди, Самыр, къызларын. Керти алай. Сермерин сюймей эсенг, къызыгъыз кеч айланмасын. Ансы туманлы тюзде кече къалгъан тауукъну немесича, эрнинги да къып-къызыл этип айлансанг, ит да сермер, Самыр. Вау. Къоркъгъандан да сермер. Да ит да, харип, кесине къоркъуп сермейди, сюйюп сермей. Алай, джаным, алай, къоркъуп сермеген ансы. Э, алай болса да, ол тауукъ кимники болду? Ой, аман къачха барсын ол. Не? Къайдан билейим? Бу хоншу болгъан таугъун къайдан эсимде тутайым, мен джарлы, мен джарлы. Алайды, алайды, джаным, хо, керти айтаса. Сыртында уа бир къызыл тамгъачыгъы бар эди. Ах, мен харип, мен джарлы. Онг къанатында болурму эди, не? Ях, мен джазыкъ, былай деп айталлыкъды, тохта. Ях, мен харип. О, сол къанат, онг къанатчыгъын дейди. Э, кешигими джабыб тура болурса дейме, былай къарайма да, Мыстыхан. Кетген базарда тауукъ сатыб алгъан эм. Ол къанатчыгъына да бояучукъ джакъгъан эм, тас болуб къалмасын деб. Уау, мен харип, мен джарлы, бир къараб келейим. Ах, мен джазыкъ, сеники болса. Бир да бир мен къыйналлыкъма, сеники болса. Къырт дерге! Да, Мыстыхан, таугъумдан бошаб тураса да, къачха. Уау, мен харип, тохта. Сеники болуб бетгенми? Меники болгъан, сен бек ариу билгенсе алайчыгъына. Билеме мен да, сеники билме. Къайдан билмейсе? Бачхаланы аягъындан сеники меникине, меники да сеникине кириучюлерин бек аламатчыкъ билеме, иги къарт. Энди айтдырмай къоймай эсенг, бу элни бачхасындан чыкъмаучула сеникилелле. О, кирген эселе, мени тауукъларым бир кере кирген болурла, харип, джангылыб. Къалай джангылыб киргенле, э, Мыстыхан? Да тауукъну тутар. Сени тауукъларынг кириб тургъан мени бачхама, ансы меникиле ол сеники бачхагъа ёмюрде да кирмегенле, Мыстыхан. Аны этериксе деб, ёмюрюмде акъылымда джокъ эди мени. Энди мени терслигим болмай, мени терслеме. Къалай терс болмай? Мен да терс болургъа сюймейме. Огъай, шобрай, къалай терс болмай? Ха, не болама, терс болургъа. Къалай терс болмай? Да уруб джибериб тауукъну аягъын къыркъыб къойсанг, терс болмай. Сора айтдым. Ур! Ур деб къычырыб тургъан сен тюлмю? Ур дединг да, урдум. Энди ура тебресенг, ёлчелеб урмайса. Тап сеники болгъанын билсем да, ёлчелеб ураллыкъ тюл эм, не джашырайым. Ёлчелеб урмагъанынг ол, тауукъну аягъы шагъатды. Биле-биле ургъанынг ол, кесинг маслахатда шагъатлыкъ этдинг. Ха, тап сени иеси деб ёмюрде айтмадым. Тохта, мен аны санга джетдирмесем, мен да адам тюлме. Мен билеме сен нени джашыргъанынгы. Хо, мен билеме, алай, джаным. Къарап, къабакъ арбазымдан кетчи. Гырт дерге, сени харам арбазынгдан. Харам, харам. Бар сагъат, аузунгу джабыб къоясыз, Мыстыхан. Бар, былай кёчюшкенинги алыб къой. Алырса сен мени кетчегими. Аман джеринги къысыб тур, Мыстыхан! Всем оставаться на местах! Руки! Руки! Ноги! Вот, вот так! Ноги! Тохтагъыз, эки къатын, понимаешь. Горянкала! Сермешесиз, тюйюшесиз дейме сизге. Сабийлеринг да болур, Аллах айтса. Аллах сюйсюн, джаным, менде сегизчик да барла. О биреу къаратонду. Аман, не къаратон болгъан. Сегиз да сегиз тюрлю сюктюмюм да бардыла, хо, коллекция. Ай, сени кебининг, сени кебининг. Тохтагъыз да дейме сизге! Тек сёлеширсе! Тек далашырса! Ошарланы Али къалайда турады, былайда. Ох, э, сен дигат чай. Ма, кёремисе, къалалача ол мазаллы юйню. Ха. Ма быланыкъыды, муну ол бёрю кёз эр кибиги кече-кюн демей ташыу, урлау, тонау быланыкъы. Тилинги кес, сен а. Амандан тоналлыкъ. Та, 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 хайда дейме сизге! Не къычыраса! Джалан ишлени гери къалай этире. Хо, сиз келгенсиз, иги джаш. Ха. Ма алайда сиз сюелген юй аланыкъыды. Бу къатын кибиги да, ма былайда. Ай, сени кебининг, кебининг. Хайда, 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 хайда! Хайда дейме сизге! Хайда! Адам болмайсыз сиз! Супругларыгъыз а къайдалла? Меники, харип, ишдеди. Муну бёрю кёз кибиги биягъы рейсинде. Рейсдеми? Къайда дейсе? Командировкагъа кетген. Кёп турлукъду командировкада. Тюрмеден да энеси кёп туруш этерге тебренмегенчи. Ох, этенди. Алайда тохтагъыз дейме сизге, хайда дейме сизге. Ма бу санга. Ма бу да санга. Тамбла, тамбла участокга келсе 9 сагъатда. Эшитмедим да мен, эсиме къалгъаны болса. Алайды да. А, бирер 100 грамм. Огъай. Мыстыханны бар эсе бир джугъу. Керти да, э. Алайды да. Сизге келген участковый джандар. Хайдагъыз, сермешигиз. Кетип къалады, ызындан чабайым.